بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع للعلامة الفقيه المحدث السيد محمد المليباري الحسيني дешаш хьадоагӀаш дар, رحمه الله سبحانه وتعالى. ДӀадахача дарсага мукъаддимат белгалъяьй вай. ТӀаккха ер жай дар укхун: имам ШафиӀий мазхӀабагахьа зерте, мовлате вӀашагӀкхийттача наха тӀоараш детташ, жаргӀа етташ, зикар деш, укх дуӀа деш, цар беш бола болх суннат хилар вай ШафиӀий мазхӀабагахьа. Ӏилман болча наькъа тӀа белгалдергда аз, аьнна, да, Къадирий тӀарикъатагӀеи, Накъшбандий тӀарикъатагӀеи, РифаӀий тӀарикъатагӀеи, Халватий тӀарикъатагӀеи, Йемене, Мисре, эггара дукха Мисре латташ. Цар беш бола болх харцахьа баьнна хиннад цхьан наха. ТӀаккха из харцахьа баьнначул тӀехьа боккхача Ӏалама укхунга жай яздаь, иштта яздаь да укхо из хьа. ТӀаккха цар беш бола белхий сурт мишта да? Даьла хьоахаве аьле хьавӀашагӀкхийте, цу метташка салот дехе, Къуръан аят дийше, нашидаш йийше, цхьабараш жаргӀа йитте, тӀоараш дитте, хьа а гӀайтте, чугга дӀа а удаш, юха а удаш, кхувса а луш: الله، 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 هو، هو، آه، أوه، هو яхаш, цу дешашца Даьла хьехар. ХӀанз аз хьа мел доаладаь хӀара дош да Ӏарбий дош да, словарь тӀа латташ да. А, ер фу дешаш да аьнна цхьаволча сага хила хетар ма лой, аввахӀ яхари, ахӀ яхари, хӀув яхари Ӏарбий дешаш да. АллахӀ яхар Къуръан чу 3000 картага хьоахаяь йолча اسم الله الأعظم я. ТӀаккха вот из болх суннат хилар белгалдеш ШафиӀий мазхӀабагахьа укхо даь жай да ер. ТӀаккха мукъаддиматага белгалъяьй укхо, жаргӀа еттар диъ мазхӀабагахьа болча Ӏаламнаха цхьаккха бахьан доацаш из мегаш хилар хьааьннад, вай мазхӀабагахьа Ибн Хьажара из муӀтамад долга хьааьннад, и وقد يكون مندوبا في بعض الصور аьннадар цо, дукхача метташка суннат хул из. Суннат долаш йола моттигаш тӀехьара кхо моттиг белгалъяьккхай имам Бажурийчо, Хьашиятал Бажурий чу. Да, ламаза белхаш дувцача метташка: الأمور التي تخالف المرأة فيها الرجل аьнна, баб да, фосла да дар цо. Вот кхалсаго, маӀасаго башхало йолаш да белхаш. Из дар имам вицвелча маӀасага سبحان الله алар суннат дар. А кхалсага тӀоараш деттар. إنما التصفيق للنساء аьннадар. Цхьаболчар кхалнаха мара кхы детташ яц тӀоараш, йоах. Ер ламаза ма дий, الأحدث ма дий укхаза. Даже ламазал арахьа хьукам цхьатарра да хьа кхалнаха, маӀанаха. Цудухьа ламазал арахьа карахӀат да аьннараш ба. Хьарам аьннараш ба, мубахь аьннараш ба. Цига йоах Бажурийчо: ражихь дар фуд? Ловзара детте, ловзар хьарам дале хьарам да, а ловзар хьарам деце карахӀат да вай ШафиӀий мазхӀабагахьа. А ловзар доацача хана просто так мубахь да. Амма бакъда суннат долаш йола моттиг да, йоах укхо, малагӀа моттиг? Кхаь моттиг я. ТӀаккха дарс дешаш даха вай, цхьа урок чакхъяьлча, шоллагӀа урок мутаӀаламаш хьаберзабеш. Дарс деша мутаӀаламаш хьабехаш детташ дола тӀоараш Ӏибадате дакъа да, мел да хьона дакъа. ШоллагӀа, моллаш, мутаӀаламаш мовлат бетта назмаш декъе, мовлат дешача хана детташ дола тӀоараш. Мовлат дешар суннат да, нашидаш декъе деш тӀоараш суннат да. КхоалагӀа, фукъарааш, фукъараъ яхача а суфияй ба хьа, мурдаш зикар деш хана детташ дола тӀоараш. А мурдаш зикар деш хана детташ дола тӀоараш суннат да, суннат бажийтача. Зикар суннат деце. Цига йоах цо, царна там беш мел долча хана, зикар там беш мел долча хана тӀоараш деттар суннат да, аьнна, цу метташка из кхо моттиг. Из ШафиӀий мазхӀаба кертерча йоах, ШафиӀий мазхӀаба итог я. ТӀаккха далилаш хьакхувл укхо. ТӀаккха из хьааьнна далилаш аьннадар укхо. ТӀаккха йоах укхо: وفي سنن ابن ماجه. Вай далил дар тӀаккха вай Ибн Мажа, вай кутубу ситтат чу доагӀаш долаш дола жай да. Ибн Мажа ШафиӀий мазхӀабагӀа ва. Из эггара чӀоагӀа. Ибн Мажа Ӏояздаь долаш дола хьадисаш, как ШафиӀий мазхӀаба фикъхӀ хьадоаккхаш яздаь да-кх. Ма чу мишта даьд цо: في باب إعلان النكاح. Саг йоалаеш хана, йоӀ маьре йохийташ хана, саг хьайоалаярг, йоӀ маьре йохиярг мехка, юрта ховш долаш дӀахайта деза из, аьнна, пайхамаро. Мишта? Назмаш ешаш, мовлат дешаш, жаргӀа етташ. Фуд аьлча, хьоалчагӀа да аьнна ховш долаш массанена а. عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أعلنوا هذا النكاح واضربوا عليه بالغربال. ГӀирбал яхача ловзар укх метташка الدف я. Пайхамаро аьлар, йоах Ӏайшата: наха дӀа а хайте, е хьоалчагӀа деррига хоам дӀабе, жаргӀа етташ назмаш еша. ГӀирбал ма а ослунгахьа латташ да маӀан, хьоаре, журе лувсаш ба цац ба. Цац мишта хул вай бохкача, цац герга а болаш бар, гонахьа из йолаш. А дуффа тара ма йий хьа из. ТӀаккха дуффах гӀирбал аьннад хьадисага. Ай, а дуфф аьннад хьа укхун маӀан. Цу гӀирбал пайхамаро алар, мажази долча наькъа тӀа цу духьашке да, из цац, дуфф, акхар форма цхьатарра йолга хьахайт. وفي حاشية علامة السندي عليه، цига йоах цо: الغربال الدف، وعبر عنه بالغربال لأنه يشبه الغربال في استدارته. Хьафиз Синди, йолча тӀехьа волаш, шайхул мухьаддисин волаш, хьанафи мазхӀаба волаш, цо хьашия тӀа хьадар Ибн Маджаха. Цу чу йоах цо, гӀирбал алар фуд, да цац герга беце, йоах цо, ба, дуфф а герга я, цудухьа аьннад цо из. وفي ابن ماجه цхьаькха доагӀа: أيضا عن محمد بن حاتم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين الحلال والحرام الدف والصوت في النكاح. Хьа цхьаькха доагӀа, ер хьараме, хьанал долаш да хӀама, къоастадеш да хӀама да, ер жаргӀа еттари, назмаш ешари да-кх, саг йоалаеш метте, мовлаташка, цу моча метташка. Уж концерташ дац шоана яхар да из. Хьадисага хьааьлар, хьа ер хьанал йолаш йола оагӀув я, хьанал йолаш йола оагӀув я. وفيه أيضا في باب الغناء والدف عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر ببعض أزقة المدينة فإذا هو بجوار يضربن بدفهن ويتغنين ويقولن شعرا. Цхьаькха хьадис доагӀа, ер хьадис сахьихь да. Цхьан дийнахьа Даьла Элча Мадинате гӀолла хьавоагӀаш, بجوار яхар фу яхилга да? Жарият яхачун чам да-кх ер. Мехкарий багӀар, лаьшта юкъера бале, кхыбар бале, мехкарий багӀар, етта жаргӀа йолаш, лийкхаш ашараш йолаш. Цар лийкха йолчарна юкъе цаӀ яр ер: نحن جوار من بني النجار، يا حبذا محمد من جار. Назмаш я уж. Бани Наджар тайпан мехкарий да тхо, Даллахь, ма эздий лоалахо ва тха лоалахо Мухьаммад, тхо Мухьаммада лоалахой да шоана яхаш, Даьла Элчан улица чу шоаш дагӀаш хиларах гӀадбаха, нашидаш ешаш бохку, жаргӀа етташ. А Даьла Элча дӀаводаш ва царна юххе гӀо. فقال пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: الله يعلم أني لأحبك. ВаллахӀи, Далла ха ма хов, сона уж дукха безалга. Цар леладеш дола хӀама деза сона дукха мегаш. ТӀехьаваьнна дӀа а ваха, чехка дӀа а ваханзар из, лергаш-пӀелгаш дехканзар цо, фуд тӀаккха леладер аьннанзар цо. Такърир дар меттел хоастабир цо уж. АллахӀа хов-кх сона уж дукха безалга, аьлар цо. А ер ма дий хьона далил, йоах укхо, вай мазхӀабагахьа. Даьла Элчано инкарло ца еш, хьо дӀаваха далаш дола хӀама, фу оал вай: أقل ما يدل عليه الندب. ИбахӀатан, потом мара кхы мишта да, ибахӀатан, Ӏакъал даккха ма дезий хьа из. Ал-икърара фу ала деза вай: أقل ما يدل عليه الندب. Ладно, эггара лохагӀчар атта оал-кх вай, ай, ал-ибахӀа. ТӀехьа Ӏа белгалду укхо. Ер зикар оалаш ма багӀа бий тӀаккха. يتغنين яхар просто муамах, нашидаш ешар яхар да из. Муамах, нашидаш ешар яхар да из. Пайхамари, пайхамара асхьабаши хестадеш, амар-нахьийшин чу доагӀаш дола маӀанаш царна, уж маӀанаш чу а доагӀаш, дини, Къуръани, Даьлеи малайкаши хестадеш мел йолаш йола нашид, зикарий дакъа да. Из Ӏа яхаш Даьла хьехавеш багӀаш, хӀама хорам, жаргӀа етташ Даьла хьехаш багӀар уж, уж чӀоагӀа дукха беза сона, аьлар пайхамаро, зикара юкъе жаргӀа еттар, зикара юкъе тӀоараш деттар суннат долга хьахайдар вайна укхо, йоах. Цу гӀулакха доаладаьд цо ер хьадис, схьа а эш, жаргӀа етташ амар даьдар ер хьадисо: واضربوا, мишта аьлар цо: أعلنوا هذا النكاح واضربوا عليه بالغربال, жаргӀа етталаш, аьлар цо. Раджихь дар-м амрагахьа, амрагахьа, أنه الندب, тӀалаб ма дий хьа из, парз да из или суннат да из? Укхагахьа-м дуккха Ӏаламнаха ма даьккхад, никахьагахьа-м парз да. Вокхазахьа мара дац из суннат. Ладно, вай зӀамига долчун отт вай, суннат да жаргӀа еттар яха маӀан хьамалой укхо. ТӀаккха укхо: وفي شرح الإحياء. ХӀанз жайна чу укхо Шархьул Ихьяъ мел оал хьай, Хьафиз Забидичун Итхьаф да из. Хьафиз Забидичо, мишта оал вай цо, Хьафиз Забиди мишта ва хьа? ЛугӀата имам ма вий хьа из. 41 том йолаш ма дий хьа Забидичун къамус. Цул доккха къамус дац. Раз. Ер хьадисагахьа خاتمة المحققين ва хьа, цул воккха мухьаддис вена вац хьа цун заман чу денз царна хьа. Хьанафи мазхӀабагахьа эггара керте бола факъихӀашта юкъера факъихӀ ва хьа из. ШафиӀий мазхӀабах Ӏаяздаьча Ихьяа тӀа вай ма дийхадий, цул доккхагӀа шархь дац хьа Ихьяа. МаьрӀа Ӏад моттиг йитай цо хьадисах хоттаденна, фикъхах хоттаденна, кхыча хӀамах хоттаденна хӀама. Цудухьа хьакхоллу укхо из. وفي شرح الإحياء мел оалаш хьа, أي للحافظ الزبيدي яхаш да маӀан да хьа. Хьала цо фу йоах. قال ابن دقيق العيد аьлар. ХӀанз ابن دقيق العيد малув вай? شيخ الشافعية، شيخ المالكية. Маликечар йоах, Малики вар йоах ابن دقيق тха ва из. ШафиӀечар йоах тха ва, шиннар ва из. Боккъонца царна от начала до конца ши мазхӀаб дийша, шин мазхӀабагахь имам волаш, Малик мазхӀабеи ШафиӀий мазхӀабеи воккха имам ва хьа ابن دقيق العيد. Даьла хьехавар мел чӀоагӀа дар. Даьла кхерам мел чӀоагӀа дар. Ер ва из Ибн Хьажара вийцар, Фатава хьадисий тӀа дӀадахача дарсага аьлар-кх вай, Ибн Дакъикъул-Ӏийда даьд чехка зикар. А кхы мала веза хьона, йоах Ибн Хьажара, чехка зикар доказать де, саго даьдий из аьлча. Цига Ибн Дакъикъ аьннад йоах цо: في اقتناص السوانح بسند, цу жайна чу بسند إلى سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: ما فعلت فلانة؟ ليتيمة كانت عندها، فقالت: أهديتها إلى زوجها. Да, нана доацаш, да лай йолаш, акхар либо долаш, Ӏайшата акхар лораеш хьалкхеяь, са йиӀиг я-кх, фу хиннад цу йиӀигах, бӀаргагуш мича я из, йоах. Аз маьре яхийтар из, йоах Ӏайшата, дика мар корфе. А цига аьлар пайхамара йоах цо: فهلا بعثتم معها بجارية تضرب الدف وتغني؟ Ай, маьре дӀайохийтача хана, дий хьона, дикал локхаш, назам йолаш, жаргӀа етташ, нах дӀа-хьа бахийта бацар цунца? Нагахь иштта хила ма дезий. А ер хӀана даьдац аз йоах цо, хьалха ер. قالت, аьлар цо, Ӏайшата йоах: تقول ماذا؟ Сенна йохийт аз, фу яхаргда цо цига? Хьалха пайхамара йоах. قال: تقول الشعر, ер яхаргда-кх йоах: أتيناكم، أتيناكم، فحيينا وحياكم, дӀа царна йовза йолаш, царна 50 куплет йолаш назам я ер. Ераш Ӏайешаргья-кх йоах, дӀа а яха, жаргӀа етташ. А ше Ӏайшар назам пайхамара. Ер назам Ӏайешаргья-кх, дагайоагӀац хьона ер, йоах шийна йоах цо. ТӀаккха следующий раз дергда аз тӀаккха, яхаргда хьона из. Ер даь хила дезар оаш, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабех цхьан сага ер хӀама дора, бакъахьа дар оаш, аьнначул тӀехьагӀа суннат да яхаш да маӀан да. Отта вай ШафиӀий мазхӀабагахь меттел, диъ мазхӀабагахь хьадис хьалатӀаоттачун прямой цо хьалуш да маӀан да из. ТӀаккха, وفيه أيضا ما لفظه, цхьаькха лафз да хьона цига мехкахо. وروى ابن قتيبة في كتابه الرخصة في السماع. Хьажал, Ибн Къутайба, кхы боккха бола салафий имам, имам ва-кх. الرخصة في السماع. Ас-самаӀ мел оалача хана, Даьла хьоахаве гӀо-кхо яь, иштта хьавӀашагӀкхийтта, назам ешаш. Цу юкъе жаргӀа етте, тӀоара детте, зикар дой, иштта бусалба нах вӀашагӀкхетар оал-кх из, оал. Из мегаш хилар аьнна жай даьд цо. Цига بسنده إلى عامر بن سعد, дика, лакхаш хьадоагӀаш къамаьл да, цо йоах: دخلت على أبي مسعود الأنصاري وقرة بن كعب رضي الله تعالى عنهما, асхьабаш ба-кх ераш пайхамара. وجوار يغنين بدفوف لهن. Со дӀачуваьлча, лекхаш назмаш йолаш, жаргӀа етташ багӀаш, мехкарий бар цу метташка. فقلت: تفعلون هذا وأنتم أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ Даьла Элчан асхьабаш ма дий шо, шо-м Ӏо а хайша, жаргӀа етташ, назмаш еш, ладувгӀаш ма дарий? فقال: نعم. А, да, Даьла Элча, хӀана дац? Из аьлар аз. رخص لنا في ذلك. Пайхамар ва тхона из мегаргда аьннар. Ер къамаьл хьа ма доагӀий, хьона кхы а йоах укхо. Ер къамаьл кхы а хьа ма доагӀий. وأخرج أبو داود عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن امرأة. Ер да эггара чӀоагӀа дар. Ер да имам БагӀавечо Шархьу Суннаташ далила доаладаьр, Ибн Хьажаро Тухьфаташ далила доаладаьр. Хьадис дийцар Абу Давуда, хьадис сахьихь да. Хьалха цо фу йоах. أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني نذرت أن أضرب على رأسك بالدف، فقال: أوفي بنذرك. Да, Даьла Элча цхьан гӀазота тӀара цӀавера. Цига аьлар цо, хьатӀера цхьан кхалсага аьлар: يا رسول الله, маьрша а волаш хьо цӀенах кхете, хьона хьалкхаш дӀа а этта, жаргӀа еттаргья-кх аз лакхе волаш Далла аьнна назар даь йиш я. А назар Ӏибадата часть я. Къурбат дола частагахь мара назар хулаш дац. Просто дунен белхашка назар хулаш дац. ГӀурбан устагӀа бу ба аьнна назар даьд, ламаз дергда аьнна назар даьд, марха кхоабаргда аьнна назар даьд, Ӏитикаф дергда аьнна назар даьд, иштта назар даьд, фу де деза? ДӀачакхдаккха хьай назар, аьлар пайхамара. Цудухьа йоах Ибн Хьажара Тухьфата чу: النذر قربة كما كان مجهول ويدل على أنه مستحب. А БагӀавечо йоах, хьадиса прямой далил да суннат хилара. Риваятан ва дираятан, шаккхе жайчу иштта оттадаьд цо цхьа. وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه دخل عليها وعندها جاريتان في أيام منى تدففان وتضربان والنبي صلى الله عليه وآله وسلم متغش بثوبه، فانتهرهما أبو بكر رضي الله عنه، فكشف النبي صلى الله عليه وسلم عن وجهه وقال: دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد. Цхьаькха хьадис доагӀа хьона цига мел укхо. Ӏийд дийнахьа со волча цӀагӀа хьачуваьлар Абу Бакр. А Даьла Элча юргӀа дӀатӀабилла, пенакахь дӀа а вирза, керта тӀа юргӀа дӀатӀабилла вижа а валар. А ансарех жаргӀа етташ, назмаш еш ягӀа ши кхалсаг яр са цӀагӀа. Пайхамар тахан ровзата чу багӀаш. Я, аьнна, аьлар Абу Бакро. ШайтӀий зурма мишта лаьтт оаш пайхамара цӀагӀа? ЦӀагӀа. Човхабеш нетташ кхы оал. Корта юргӀа хьаарваьнна битташ, аьлар пайхамара. Аз пурам дац. Ер Ӏийд ди да. А шортига ахир алга, хӀа, пайхамара пурам даь ди, такърир даь ди ха ца гӀуш да, аз тхьайса уллув мотташ да, хазац мотташ, начале ежа икарло еза. ХӀанз даш пайхамара пурам даьдар сага гӀулакх бац. ХӀа, цул тӀехьа хала яц хьона ер мизмару шайтӀан йоах цо. Мизмару шайтӀан концерт да, тӀаккха бе лекхаш яр из. Ер мовлата лекхаш йола назам я. Ер аз лекха пурам даьд, Ӏийд ди да, аз даш Ӏийд дийнахьа кхы лекхаш багӀа хьа вай ер. Суннат да, яха маӀан дац цунах. Ер далил да хьона укхо кхы. Кхы а хьалаьцача фу доагӀа цхьаькха: وفي سنن ابن ماجه عن عائشة. Цхьа ер риваят да из, Бухари, Муслим дийцар ма дарий. А Ибн Маджа дийцачарна юкъера цхьаькха да, тӀаккха назмаш лекхаш яха, تغنيان ма аьларий цо, а تغنيان аьлча, песнаш яха маӀан ма доалий. Цига йоах цо: وليستا بمغنيات, артисташ яхар дацар хьона из, йоах цо, хьал. Иштта хьадоагӀа хьадисагахь. Артисташ бар, из яхац хьона аз. МуӀмагӀа назмаш ешаш багӀар уж, Даьла хесташ. Фу? Йовма буӀас дувцаш. А йовма буӀас, иман диллалехь, Ӏарбашта, кхыча наха юкъе лаьтта болаш бола тӀом ба, Ӏарбий котта День Победы. День Победы лийкха йолча назмаш лекхаш багӀар уж. Артисташ ба яхацар хьона аз уж. Уж песнаш яхац хьона аз, ювцар йоах Ӏайшата цу хьадисагахь. Цу хьадисагахь. Цудухьа йоах укхо: وبعاث яхар да, йоах укхо, بضم الموحدة وعين مهملة وآخره مثلثة اسم حصن للأوس. Да, Авси, Хазраджи, ансарий ши тайпа бар, вот цар крепость я из, БуӀас яхар. Вот Авсаш котбаьнна йолаш дола ди. Авсаш котбаьнна болаш бола ди аьнна. Вот иштта чӀоагӀонаш йоах. ТӀаккха ер хьадис хьадоаладир укхо. ХӀанз ер хьадиса далилаш да, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ хьадис хилар. Абу Давуда, Ибн Маджахьа, Тирмизечо, Бухари, Муслима дийца, сахьихь долаш да хӀамаш да ераш, цкъаи, шоззеи, кхоззеи, диъаззеи нийса дар, назмаш лекхача метташка, жӀаргӀа етташ, пайхамара де аьнна, цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа нийсденна хӀама да. ЦаӀ гӀазота цӀавенача хана денна да. ЦаӀ Ӏийд дийнахьа пайхамара хьаде аьнна да. КхоалагӀа просто пайхамар лоалахо хилара баьнна да, диълагӀа да хьалчагӀа де аьнна, диъ метташка. ТӀаккха цу метташка далилаш хьадоаладе ваьлар ер. ТӀаккха укхо: عبارة المنهاج, хӀанз ШафиӀиятчара, шестой страница, хьакъал тӀаккха лош. عبارة المنهاج مع التحفة من كتب الشافعية. ХӀанз далилаш хьа ма дийцарий аз, йоах укхо, дийцар. ХӀанз ШафиӀий мазхӀабагӀа болаш бола Ӏаламнаьха къамаьл дувцаргда аз, ер да укхо хьадувцаш дар. Тухьфата чу Ибн Хьажара хьадийца долаш дола къамаьл да, из къамаьл аз хӀанз хьадувцаргда хьона, йоах укхо. Ибн Хьажара йоах, йоах укхо: ويجوز دُفٌّ, دَفٌّ, шин тайпара ала ши ма аьларий вай. بالضم والفتح, ну, дамм машхӀур да укхаза. ويجوز دف, Минхьаж йоах из: ويجوز دف لعرس وختان وكذا غيرهما في الأصح وإن كان فيه جلاجل, иштта йоах Нававечо. Де жӀаргӀа етта мег йоах. Саг йоалаеча хьалчагӀа деча метташка, Ӏакъикъат деча метташка, кхычахьа, моллагӀа бахьана, моллагӀа наха гӀадгӀа болаш дола бахьана а, да, жаладжилаш яхаш, цхьа кӀезига юкъера пустой йолаш, цхьа кӀезига музыкальный инструмент тӀехьа Ӏаддолаш, цу тайпара йолаш йола жӀаргӀа тӀехьа. ХӀана? Хьадисагахь хьадоагӀаш дола насс юкъара ма дий хьа дуф аьнна. Дуффи деррига анваӀаш дӀакхача деза хьа из тӀаккха. Ер а джаиз да, джаиз аьлча أي يباح. ХӀанз укхаза хьадоаладу ер, Тухьфата чу Ибн Хьажара ер хьадисаш, хӀанз укхо хьадоаладу укхо ераш. Цо йоах укхо: ويجوز دف أي ضربه واستماعه لعرس. Саг йоалаеча хьалчагӀа. Далил. لأنه صلى الله عليه وسلم أقر بجويريات ضربن به حين بنى علي بفاطمة كرم الله وجههما، بل قال لمن قالت: وفينا نبي يعلم ما في غد، دعي هذا وقولي بالذي كنت تقولين، أي من مدح بعض المقتولين ببدر. رواه البخاري. ТӀаккха ши далил да вай, йоах укхо. ЦаӀ малагӀа дар да, де жӀаргӀа етташ, назмаш ешаш багӀа болаш бола кхалнахага хӀама аьннадац цо. ШоллагӀа, да, ер мишта хиннад? ФатӀимат Туркала Ӏаьла маьре йигача хана пайхамаро байта болхлос шийцах. ШоллагӀа, е шоллагӀа, Бадре гӀазот баь болаш бола асхьабаш дагабийха, назмаш ешаш багӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша. А, кхы фу товр я, бусалба нах хьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайта, гӀазот баь болаш бола нах, Сибре бигаш болаш бола нах, тӀабена бала, цу гӀулакха кӀезига мовлат дийша, назам йийша моттиг я. Хьал цу гӀулакха вӀашагӀкхийтта багӀаш бий уж, Бадре баь болаш бола асхьабаш хеста а беш, назмаш ешаш багӀаш. Цига аьлар цар: «Кхоана хургдар ховш вола пайхамар ва вайна юкъе». А, из ма ала, аьлар пайхамаро. Да, Дала хайтар хой, но хӀаьта кхоана хургдар хов ма яхар. Ер ма ала, тхьовра Ӏайха хьалха йийшараш юха Ӏоешал. ХӀа, уж Ӏоеша. А, асхьабаш бувцаш, дин дувцаш, пайхамар хеставеш, амар-нахьи долаш, вот цу тайпара маӀан долаш йола куплеташ Ӏоешал Ӏа, Ӏоешал аьннадарий цо. ЛадувгӀаш ваха, цу гӀулакха вӀашагӀкхийтта ба, нах хьабийха а ба, кхы а вожаш Ӏоеша аьлар, зӀамига ца хилча бакъахьа хеташ дош эккхаш сразу замечание я. А, вокхан замечание яхар гицрий хьога, йоах хьога. Тухьфата чу хьадеш да къамаьл да ер Ибн Хьажара. А, хьажал, аз даим белгалдаь ма дий, Тухьфата жоп а, Нихьаята жоп а, кхыча шайна жоп хӀаьта дац шоана ШафиӀий мазхӀабагахьа. ХӀана аьлча, Тухьфата эзар Ӏаламцага тӀахьажа. ШафиӀий, Ибн Хьажара дарже волаш ва. От начала до конца деша а дешаш, тасхьихь а даь, укхун чу доагӀар имам ШафиӀий мазхӀаб да аьнна, 400 шера хьа мел боагӀаш болча Ӏаламнаха жоп латташ да, 400 шера хьа мел воагӀача Ӏаламсага замечание яц укх хӀаман яй. ТӀаккха Ӏа санна еший укх хӀаман замечание, йоах хьога, тӀаккха имам ШафиӀий мазхӀаба жоп да ер. رواه, хьадис Бухаре ма дий, да, цу хьадис сахьихь дий аьлча, да, Бухарес дийцад. Кхы: وصح خبر فصل ما بين الحرام والحلال الضرب بالدف, да, Ибн Маджа дийца хьадис дарий, цхьаболчар йоах даӀиф да из. А, Ибн Хьажар ва хьога из яхаш вар. Аль-Хьафизу ас-Сани оал Ибн Хьажарах. Хьафизул Аввал Ибн Хьажар Ӏаскъалани ма вий. Аль-Хьафизу ас-Сани мел оалача хана сразу ма кхетаву Ӏа, Ибн Хьажар ХӀайтами. Ибн Хьажар ХӀайтами Тухьфата оал мишта дий? Мухьаддисина оал. Ибн Хьажара Тухьфата сахьихь да хьона мел яхар дий: لا على طريق الفقهاء بل على طريق المحدثين. Хьадис сахьихь да, йоах Ибн Хьажара, цул тӀехьа даӀиф да яхача уже мах бац. Хьадис сахьихь да хьадаккха. Кхы: وخبر أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدف. Ва нах, саг йоалаеш, йоӀ маьре йохийташ дола хьалчагӀа, нахага хоам дӀа а бе, нах хьатӀабеха, маьждиге назмаш ешаш, мовлаташ дешаш жӀаргӀа етта. Иштта йоах пайхамаро. وسنده حسن, йоах Ибн Хьажара, хьадис сахьихь да йоах. وتضعيف الترمذي له مردود. Тирмизечо даӀиф да ма аьннадарий. Цул тӀехьа ӀобоагӀача Ӏаламнаха заӀиф да аьнна, кхы а аьннад, ца ховча юкъа Тирмизечунгара. Хьадис сахьихь да Ӏа тхьайшача, Ӏалам бац. Дий ер да. Хьалахь, ومن ثم, хьадис сахьихь доландаь, пайхамаро амар даьннадаь, лакхе Ӏодийца моттиг йоагӀа а йоагӀандаь, أخذ البغوي. БагӀави 500 года дӀакхелха, шайхуль-фукъахӀа, шайхуль-мухьаддисин, шайхуль-муфассирин волаш латтача имам ва-кх. БагӀавечо, тахан ахӀлу бидаӀ бараш да хӀама ала бахьанца, дунен цӀихеза имам ва-кх из. Хьалахь БагӀавечо йоах. Цо йоах: أخذ البغوي أنه سنة, мубахь дац, суннат да из. Даьла Элчан суннат да, мовлат де, жаргӀа етташ, тӀоараш детташ, назмаш ешар, ونحوه. БагӀавечун замечание ца еш, подтверждать деш водаш ва хьона Ибн Хьажар, да. Аз а яхар хьона, из а йоах хьона укхо фактически. Иштта хьона цун оагӀув. Кхы: وختان, бер суннат деш моттигашка, وكذا غيرهما, аьннадар Нававечо хьал, من كل سرور. من كل, моллагӀа бусалба наха иштта цхьа гӀадбаха чам хулаш долаш дола хӀама. МоллагӀа гӀадбаха чам хулаш дола хӀама. МоллагӀа бусалба наха мовлат деш йолча оагӀошта юкъера оагӀув, арахьара цӀа бер хьона машен ийцар, товар дӀадаьлар, бе дац ма. МоллагӀа хьона кӀеззига гӀадбаха чам болаш дола хӀама бий из. في الأصح. لخبر الترمذي وابن حبان أنه صلى الله عليه وسلم لما رجع إلى المدينة من بعض مغازيه, хьал, гӀазотера пайхамар цӀавеча хана, قالت له جارية سوداء: إني نذرت إن ردك الله سالما أن أضرب بين يديك بالدف. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цу кхалсаго, йоах, — ер ШафиӀечарна хьадоаладаь далил да ер Ибн Хьажара Тухьфа чу. Хьо маьрша волаш Дала цӀенагӀа тохе, назар даьд аз Даьла духьа жаргӀа етташ назмаш ешаргба аз хьона хьалхашка». Фу аьлар цунга пайхамаро? Хьалха: «أوفي بنذرك», — аьлар цунга. Хьалха: «وهذا يشهد», ер хьадис шахӀид да хьона чӀоагӀа. Хьанна? «لبحث البلقيني». Имам Булкъинечун бахьс яхачун маӀан фуд? Имам Булкъинечо ШафиӀий мазхӀабагахьа жаргӀа еттар къурбат да аьннадар бахьсан. Накълан доацар бахьсан. Хьалха дӀабахачар йоах, аьннадар цар: «Вай мазхӀабагахьа далилашка тӀавахача къурбат да из», — аьннадар. Ер хьадис далил да, йоах Ибн Хьажара цунна. Сенна? Сенна да из далил? Далил да: «أن ضربه», хьалха, «لنحو قدوم عالم أو سلطان لا خلاف فيه». Дера, Ӏалам саг арахьара цӀавеча, паччахь, хьаким, нийсхо еш вола из цӀавеча, мовлат дешар суннат да, назмаш ешар, жаргӀа етташ наха хьаарабаьнна. Аьннадар БагӀавечо, бакъ да хьона, хӀана аьлча пайхамар паччахь ма варий, пайхамар Ӏалам саг ма варий, пайхамар имам ма варий. Кхы: «ويشهد أيضا لندبه بقصد السرور بقدوم نحو عالم لنفع المسلمين». Ӏалам саг цӀавечул тӀехьагӀа ма из жаргӀа еттар суннат хилар. ХӀана аьлча божарг бусалба наха пайда боал Ӏалам сагагара. Вот цунна далил да хьона ер. Сенна? Мичахьара даьккхар вай وجه الدلالة: «إذ المباح لا ينعقد نذره ولا يؤمر بوفائه». А ер просто мубахь мара доацаш хилаш дарий? Де йоахац хьога, ма де йоахац хьога яхаш даларе, назар дӀа мишта дехкалу мубахь. Из мубахь дар чакхдаккха яхаш да, амар да мишта ду, пайхамаро назар дӀадехкад хьааьлар, чакхдаккха аьнна амар дар, значит, хьадис, хьалуш да, прямой маӀан да, суннат да. Суннат да яхаш да, оагӀув я. «ويباح أو يسن عند من قال بندبه». Хьажал, «ويباح» сенна аьлар цо, цудухьа йоах укхо, ер дӀа матна хьачувала валар йоах цо. Мубахь да аьнначарна юкъера мубахь да ер. «أو يسن», «بل يسن». Аз-м ер суннат да яхаш хьона Булкъинечои БагӀавечои аьннача тайпара, хьадисаш прямой хьалуш да маӀан да хьона, вай мазхӀабагӀа дар кертера да хьона, суннат да хьона, «وإن كان فيه جلال». لماذا؟ لإطلاق الخبر. ХӀара вай аьннача тайпара из жаргӀа йий? Цхьа кӀеззига, цхьа музыка лекхаш санна, цхьа хьамиргаш Ӏояьдаш хул цхьайола жаргӀа, иштта. Из моргге йола жо жаргӀа из яле тӀехьа кхаметтале. ХӀана? Хьадис прямой да. Хьадис прямой да. Цудухьа шке Ӏалам саг цӀавеча, хьалчагӀа йита, моллагӀа мовлат деш метте, моллагӀа просто бусалба наха вӀашагӀкхийна Даьла хьоахавеш метте, мовлате, зикре, назмаш ешар суннат да, жаргӀа етташ. ТӀехьа дарсага Ӏа белгалдергда вай из, жаргӀа йита ара хьукам цаӀ дахьа. ТӀаккха ахайна вагӀаш, ура латташ, удаш-водаш, Даьла хьехавеш, жамаӀатам, хорам хьехавар суннат да хьона. ЖаргӀа етташ назмаш еш жамаӀатам, хорам, удаш-водаш, Даьла хьехавар суннат да хьона. Из йоах вай мазхӀабо, йоах укхо. Вот из чӀоагӀдеш да укхо хьайоалаяь йола жо, оагӀонаш. АллахӀа тавфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.